Punojonmo jinissan hi? Ei je idu je tumi punojonmo oiyo, punojonmo jinissan hi? Mone mone chitto budi manje punojonmo grohon goron. Te punojonmo loinei te tele siyot kene hi oi manje ene dukkani padon. Te mone mone chitto budi judi punojonmo no oi, mon chitto budi no thai, ene nirban. Nirban ole do ole 1 minute oi pare. Ta dogan ole hajar jonmo patta noi goi. Nirban je, te Buddho somoy moddhe ekkan goda ole orot oyon. Bujhon? Siboli Mahasthabire Prabhu nirban oyede. Prothom jane Sodapatti, ditiyo jane Sokridagami, tritiyo jane Onagami, choturtho jane orot. Te Buddho dhorman hi bujo je tumi? Te aro ikko bhikkhuye chinta gore bari. Bari chinta gore te bhikkhuye. Te Buddho idu jeinei hoje, "Mui no parongor, duk pangor." Te Buddho hoje, "Hono chinta no guri ja tui, ekkubare orot." Te hi bujo te dador Bhogoban? Tahole chinta gorile duk por, chinta gorile tumi ene muribe ene duk por. Chinta gorile duk por, chinta gorile muribe. Te chinta no gorile suk, te te omor obo. Tahole je Buddho dhorman hi uccho oiyo dege, ar pari uje dokke lage. Te abar agatte hundi kothin hundi, bhog gorile Buddho dhormo kothin. Ogyan, trishna, pappo judi suk golle no baribo Buddho dhormo. Ovidya, trishna, pappo judi suk gore Buddho dhormo no baribo. Te sil bale yo bato no jai. Ar bhog golle Buddho dhormo kothin. Te Bonobhante egene parette te, bhog no gorette te. Te mone mone sangotte mui sorot oyong. Sidu bhog no goron, sidu sroddha hom. Te sangotte judi sroddha dedak, gyan dedo, mui sorot tilung hon. Sroddha nei, dibong guri guri no diyon, te ene ichong idu. Hil Tettot, bujhot? Ene ye Dombodar lungi. Dombodar lungi bekkun gorib. Goribe kichu di no paron. Mui bhog no gorong. Eyano mor suk oye. Te Dombodar lungun judi doni odak, judi dan di diyak, mui dotte ene bhog gottilung hon. Te Dombodar lungun gorib. Haje dan di bolo, eyano mor suk. Meyuni dilung. Meyuni ulle uno bekkun gorib. Di no paron. Te bhog no gorong, seno suk. Tahole proshno ejette, te Changma, Borgua, Marma, igun gorib kene ai, Bonobhante de parette de. Igun jodi 80 koti, 90 koti, 40 koti dan di diya, sini hade no olun daro. Ei gorib oi jai, te tumi ho, Bonobhante tumi parot kecchai, ami Changmagun gorib, ami Borgoguno gorib, deso soro jokke Borgogun bekkun gorib. Ene bodro lok long pant pinne, chosma diye, kintu gorib. Bujhoj? Te goribe hi dan di paribo? He? Te Buddho somoy moddhe dayok hobar 40 koti, 50 koti, 80 koti, sanja doni dayok elak. Te ukkuli somatto age ni? Tahole Bonobhante kecche parette? Tumi gorib, di no paror. Te Buddho indi hotte binoyot, tenga poja duri no pare, sona rubo loi no pare, dan, haja mach, haja mangso, tarpor goru, sagol, ej, gora, ini loi no paribe. Jajile, jaga jobin, goro bidiye, miliya jajile, ini loi patta noi. Ini boiyot lega agede. Accha, mui lega parong dine boiyot por. Te lega no parile do bujo no paribo. Ei, mui boi porong dine parong otte. Te ta hure do kure bolodon. Hi gotte? Tenga, poja, sona, ruba, moni, rotno ini loi no pare. Ini Buddhor bani. Tarpor dan, sol, ama, haja mangso, sagol, goru, hati, kurua. Bujhoj? Hodol. Te ini loi no pare. Ar dan jobin. Ene jachon, te engar dan jobin baro hani. No loi. Dan jobin. Bujhoj? Tarpor dan jobin da jibiyak. Aro miliya da jibiyak bo. Te tumi no loiyo Buddho hotte, bujhoj? Ukkune jate jajile lono. Te Bonobhante no lotte te, bujhoj? Bujhoj? Te jajili yelon. Te Buddho songho jeyegoi. Buddhoreyo bo no jane, magon diyo, ta jibo jacche. Sariputrore, Modgulayon, Anandore, bohu orhot bhikkhureyo bo jacchon. Kintu no lon tara. Te mile lodak makkeyon, kintu no lon. Modgulayonore, ikko porom sundori mile, dhoni manjo ji, lodak makkede. Te Modgulayone hoide, "Lojja nei tui? Tui bhikkhu oye lodak saj. Tor to lajje nei." Modgulayone hoide ai. Milebore hoide, "Tor to lajje nei tor to." He? Te milebo lajeye, te ne jeyegoi, bujhoj? Hana kon toche lageye ai. Te jeinei je te hoide, "Te no loi bo, muiyo jamai no lom ar." Milebo hoide, "Muiyo neng no lom ar. Muiyo probojje oboi." Te probojje onei 1 sapta orhotto lab gojje. Thik age tui paro, mote paro, ami no paribong. Te 1 sapta orhotto lab gojje. Ei sob jagat te mileguno to sohoj noi o. Hona! Mileguno to sohoj noi, orhotto lab gojje eron tara. Ho? Ekhon tahole Buddho dhormo ki sohoj? Tahole Buddho dhormo no pare hi? Ovidya, trishna, suk golle, pap oi, suk golle Buddho dhormo no paribo. Ar bhog golle Buddho dhormo agatte kothin. Sekke dinot tara thakur rajar pua, dhonir pua, dayokkuno, dhoni manuj, raja, tara bhog no goron. Siya pajjon, bujhoj? Abar ovidya trishna loi pap oi tara suk no goron boliya, tara sekke Buddho dhormo pajjon de. Te ukkune, ukkune bhog gotton, suk gotton, ei pappani gotton, no paribo ar ukkune Buddho dhormo. Tahole gai je pajje. Te kiyo pajje de? Hona. Ami borgogun gorib ko. Bonobhante sorot probojje oyegoi. Gorib, sot di no paron dan. Te tene ikki. Borgogun jodi dhoni odak, tara jodi dan dijak, tara rage palle ko, tara rage no paron de ho. Te gorib, mui siyonge borgogun, ene bhodrolok, Prabodhana Mohan Borua, ene ekbar babu, kintu gorib manjo pua. Tara bhikkhu rage paribe? Gorib. Hono mote pejat dai sagori guri guri hadon de. Sorot borgo nei. Ene babu, kintu gorib. To ei manje ki bhikkhu rage paribe, bhikkhu somon? No paribe. Ei, tahole gorib boliya Bonobhante parette. Dombada, bekkun gorib. Kichu di no paron. Prai uwettai. Sini mongol oye, suk oye. Te borgo jodi, probojje oyong sorot, jodi 80 koti, 40 koti dhoni odak, bhante thak, te tilugun, te bhog gulekkun, bujhoj? Ar dombada jodi 80 koti, 90 koti odak, de bhante hi lage dibo, bujhoj? Meyuni no paron, bujhoj? Te dombada ba meyunge mui. Biscuit-o packet sobone no degong, Coca-Cola bodol. Hono mote bathroom gaje kichu nei. Ei, iyot to dedon di, bujhoj? Kichu de, te biscuit-o packet sobone no degong. Coca-Cola bodol sobone no degong. Bana kuti bani khai, ar bathroom khai benne ek bela. Benne paniyo nei, bujhoj? Kiyo? Gorib manuj. Tahole kiyo pajjo te? Gorib manuj tumi, ar Buddho upodeshani sikkeni te grohon gojje te. Te Buddho hotte dan, sol, sona, rubo, tenga, bojiya, jaga jobin, dan jobin, hati, gora, jajili, miliya jajili, tumi no loiyo. Buddho hoyede. Abar beja hina no gojjo. Hotelot bhat no hiyo. Cha doganot cha no hiyo. Bazar no gojjo. Garit no sojjo. Ini mana gojjede oi. Garit tui ei temuk guri gari no sojjo mar. Ei ja sojjo. Garit sotte Bonobhante ekkore hi lajar. Ekka hi duk par. Ei age sojjong bujhoj, mui ei bidire suri parim, barani di no parim garit guri, lajem be bujhoj de. Ei, te garit sotte lajar. Jackpot to diyon, jackpot to sotte lajar. Helicopter andak tiyo, helicopter yo lajebo. Aeroplane to yo lajebo. Tahole Bonobhante hi no suribo de, garit no suribo ar. Jackpot. Tarpor helicopter, aeroplane, tahole Bonobhante jei patto no jai. Tahole pangot te mojjalittun bor goi pang gojjon, pachjon thago. Mui huyonge no jeyo, biyodot puribo goi. Karon gorib. Te borgogune pang goronde ser pachjon boli are. Mui judi 2 lokko sikko godo, ho, 12 hajar loi gele pariba batti? Borgogune pang gorase 12 hajar loi gele pariba? Sei Buddho somoyot je pangot tade hobar oi, Gautam Buddho 1 koti 50 lokko loi jai jede pangot. 1 koti thakur 50 lokko. Te sinore ene sung diyon. Bujhoj? Ei je borgogune pang goronde lajangor. Bujhoj? Tarattun laj nei hona. Bonobade to laj nei. Ami judi pangot di, amar to laj nei. Sei 12 hajar judi je borgo idu, jaga di paribe? Bhat di paribe? No paribe. Oi ser pachjon guri paribe de mudi, bujhoj? Buddho jade hodo? 1 koti 50 lokko. Te paribe tumi, jurute sundi. Ei lojjar bishoy noi. Te Buddho somoyot je ki diye? Dhoni. Te Buddhor abirbhav ole ki oye? Debo sompotti, monujjo sompotti, nirban sompotti lab oi. Te sompotti sara suk bhog guri no pare. Te ekkune monujjo sompotti nei, debo sompotti nei, nirban sompotti nei bole gorib. Te goribe no pare guri, bujhoj? Ni Buddho hoye de. শিল্পহীনের বদন শূন্য, রাজা বিনা রাজ্য শূন্য, পুত্র বিনা ঘর শূন্য, দরিদ্রতা সর্বশূন্য। Gorib manuj, tui Lanka gele yo nei, Burma gele yo nei, America gele yo hoi. Borgo thakur tara Lanka, Burma, America idu ene habor pele ene bolodon di. Mui sange, bujhoj? American, Japan, Chin, bek guri biya. Idu ene habor pele ene bolodon. To sini hi? Ini Buddho dhormo bole sini, eh? Ei, eta boro manje hono ekta no berai, lajai di. Tomar dore lajangor mui. Ei je Buddho dhormo pari hoyani, 100 giri ho. 40 koti toa sulo jone, 50 koti, 60 koti, 70 koti, 80 koti, 90 koti. Tripitokko je mui ekko sabang, Bangaladi bekkun, 40 koti tenga lage. Bujhoj? Idu ami Tripitok sikke no pari, Pali sikke no pari. Ei je mui no paribar jomot na gorile, bujhoj? Te Pali sikke gotte, te lagette seran college. Miler ekkan, motor ekkan, monjangor ekkan, thagor ekkan, ekkan college 2 koti. Marble pattor diye. Bujhoj? Te sidu Pali potte lagibo de 5 bochor. Pali pach potte lagette 5 bochor. Binoy 5 bojor, Sutro 5 bojor, Abhidhormo 5 bojor, 20 bojor song pora poribo. Te Tripitokko puri, sikke guri, te nirban jei pari. Idu silode, iye, MA BA potton, hona. Gorib gorib manje obo, borgo obo, sanga obo, hona. Gorib manje obo potton, MA BA, MA BA padala, habor pele ene bolodon. Te Musulmane ekkune ninda gotton, Musulmane tutto gotton de, toma dhormo biyaddop. Jara iyan dhormo hodon koi sa, Musulmane hi horon de? In dhormo no hua. Manye bole dai jai, hona. Hona. Toi in, tuar mayegun hi biyaddop noi? Ei, tuar mayegun biyaddop. In dhormo no, to dhormo gano biyaddop horon ta koi. Musulmane hi horon de? In dhormo no hua. Jara iyan dhormo horon ta koi. Hoye, ugiye. Ikko ori. Borgo mile duri jatte. Ugiye. Thengnagot bidi ere dojjon. Tui thagure tui ibe ikkile mile ere jor, tar greftar guri anjon. Te milebo sari jon, udare 8 bottor somas deo. Thagur bo horot direkke. Tui Musulmane hi hobak si? Hi hobak gora? Jara iyan mo hobak gora. Sa. Te ini Buddho dhormo ne, Buddho hoye, mile duri nibar? Buddho hoye no. Eh? Mile duri nibar hoye no. MA BA puri, Rongaballoi. Habor pele je bolobar Buddho hoye de? Na, Rongaballoi MA BA puri ni ai. Hona, MA BA pajo ni ai. Te habor pele bolo na. Iyan hi Buddho hoye? Aja kore koton ni sanni. Tahole Buddho dhormo an hi poriyani noi? Poriyani noi. Ei jara koi lojjar bishoy, oti lojjar bishoy. Borgoyo laj gore koi. Ekhon mojuk gore hoi hoi sikkito manuj ecchon. Te mui ekdom ki hoda, prokase digidon dagi MA, BA, mui mana gorongor, hobordar. Bhikkhu ligibatte, sramoner, MA ligibatte noi, BA ligibatte noi. Manje hoi no paron ba. Sikki dogan ai, bujhoj? Te program de double MA. Manje ligibar no di. Te mana goronge jodi government-or military, iya, brigade honde jongolot agon ni, bujhoj? আপনি কতদূর ইয়া পড়ছেন? Te uttor dibe de, আমি কিছু পড়ছি। No borong bole to mije hoda obo. Te কিছু পড়ছি। MA gan no hoyo hoyo. Kiya? MA hole tara hi hokke? Te MA ba te jongolot thidi age. Te nichchoi rajniti guribo de. Sondeho guribo keno? Iddun sikkito manuj, te jara bidire iti agede. Hare jongolot arrest guribo. Ete amar rajbidrohi guri pare. Ha? Ate kichu bujjong bole, kichu hoda noi. Bujho? Te mui ei age dejot dejong. Sa, Santi Beni dagon. Sekke more honde bole Santi Benir neta bo mui. Bono Bhante. Changmai bole Santi Beniye no hulodon. Borgo biye jange bole mui sidu. Sa, sidu sorkare huye de. Ibe Santi Benir gidiye neta bo. Te Changmai no hulodon. Borgo biye jange bele. Te mo desona gotte, ei mota gottan di. Pada pada habor iyot pogodot ekkan radio. Mui hi hong bekkani udesi. Si sorkar report don doi. Mui seni bohut bar desot giyong bujho. Te ekkune sande, te noi hini. Te hono hono rajniti ham no gore, rajniti ham no gore. Te dhormo niti ham gore. Te ekkune more bichar chodon gore. Army, sorkar. Te ekkune bichar chodon. Poile bichar no goron bujhoj. Jodi ekkune bichar goron oi. Te thik age. Te gai more bichar chodon bujhoj. He? Te tahole ekhon so. Ei je bichar chodon bujhoj ekkune DC naki idu le honne, "Aponar hono police lagibo ni? Army lagibo ni? Ami army dibong, police dibong." Mor no lagibo hor mor. Eta pujong je buro ale agi police. Se police hoi berele maja no hobak. Ne asi bitte maje. Sei, mui je borgo oidu jang. 50 jon army loi. Se borgo ji uba, te ji army ain. Hobak no hobak? A tar ki ui? Hudoi? Ta mui usi no parim. Kaje, ei mui Bonobhante kije parette, te tumi gorib, Borgo gorib, Changma gorib, ete Marma gorib. Hudoi? Ei te parette, te bok no gorette. Bok golle mar, bok golle mar, bok golle te bada dibo te ne mare. He? Te igun mui mat dile sange, tumi Buddho dhormo no mano, Buddho dhormo bichar no goro. Ei mul tuli bilunge Buddho sason no mano, ye Buddho sason manibe ki? Te ye Changma, Borua, Marma, doctor degree, MA pass, BA pass, mui sadi ai, bujhoj? Bujhoj de, je e mui Tripitokko kine tubatte, e Tripitokkun sabe je, e mile re, mile hole ami phout jabong. Mui doctor ole, mui sayo buji paribi na. E boiyun bujhoj. Doctor mile, mile, Changma mile, Borgo mile, Mong mile, jodi American MA, PhD doctor oi, mui mile re phout je dim. Sekke tara e boiyun gidiye buji paribi na. Bujhoj? Te ene MA pass no dim, BA pass no dim, bujhoj? Dibe hare doctor. Doctor ole sile pap no gota bujhoj. Ekhon so tumi ki mone goro? Santo Dhotte geni. Santo Dhotte bujhoj, te geni ole mano. E Santo Dhotte dol diye, idu jani are ba, kicchu nei are guribo, bujhoj? Mui kecche no jang, thaot gele Changmai se gora hon jam bole. O, bade hanon, kicchu nei, amattun gor bande kicchu nei. Jaga jumi nei, gaj bacchune biji ei don doi. Bujhoj? Gaj baj, bujon na? Hatol gaj, biji edo biji, bujhoj? E rada hurua, hola sola, mora huyon de. Sini oi ni Changmai huyon de. Hola sola, e guru, sagol, rada hurua. Sigun diye, ye paro se soddo ni adi kinon de, sigun bele ne beson suon. Sa, Changmaun gorib no obak, e jitte mui no parim ar, Changmaun bekkun gorib pora. Bek sompotti nei, ar iyon kicchu nei, ar mui hi madim? Te indi tumi Buddho dhormo no mano, Buddho dhormo bichar no goro, te Santo Dai no manon, Santo Dai bichar no gotton, mui sange, Santo Dai tun dangor dangor manuj etton, bujhoj? Te hi bujatto, te dangor ola diye, ei, te ta sattobadi te. Jara sattobadi, sigun bichar no guri aje, bujhoj? Santo Dai hi hona? Ta sattogan tatte te, bujhoj? Bujhoj? Ei jara bujhoj te, ekhon so, ekhon iye guri, te mui ei je dhormo desona gorongor, ei je te tui din din odopate jor, jagani aror, hona? Te gorib ojor, te Bonobhante gure hi lajate ai. Bujo? Bonobhante hi diye? Toma muni dele lajate. Toma muni dele Bonobhante lajate. Toma obosta hi ase niyo, bujo? Bek jaga jomini arila, bujo? He? Ei guljo alibil, mora huyon de. De jiyon de bele dei, army jine dei, bana habor andoi, tagol, thal, hodora, bujo? Guru, sagol, bele jiyon de, bujo? Jade jade gabur mile bele hoyekjon duri rahiyon. Ejo agon bele sigun. De jade gabur mile hoyekjon duri rahiyon. Ejo agon, sudu puja gojjon, bujo? Sa, Changmagun hono de odon, eto ottesar lansona utte, hona? Te mui ini ne lajangotte ai, bujoj? Ini honna more honde, Changmauni, bujoj? Mui e phangot gele more e hodani honde, bujoj? Bhante, amattun kichu nei, kichu nei honde. Ekbar mui lajangor, hona? Hona? Te ijalai, te ekhon so, mulon, tui Buddho dhormo no mano, Buddho dhormo tui bichar no goro. Bujoj? Te mui ekko boi sabangor hoyekgua. Te ekko boi, hub gom gom boi anchon, bujoj? Ei sigun je Bangaladi sabi banje. Aro manje buji pare ma, bujoj de? Bujoj de hona? Ei je lagette Changmai buji pare ba? Ei boi no degong. Borgoi bujibe hoyek jone, hintu Changmai bujiye no degong. Sa, Changma kottur onobiggo agon. Te paribo ni dokke guri? He? Te kiyong dele mana goton. He? Kiyong dele mana goron, kiyong no jeyo. Bujoj? Tare Changmauni Buddho? Buddho noi. Musulmanuni nomaj porana hole tare mattak. Ki, rujul no hole matton, bujoj? Te idu kiyongot gele mana gotton de. Ta Changmauni akkolani, bujoj? No obo, no obo, no obo. Holungo. Tomar tara jon obo noi. Kudur olode Thailand. Bujoj? Te aro udu Ajkap, te Hodom, Ali Hodom, te Ugiya, te Sarbotuli, Uya Pottiyai, te Andar Hiliya, te Ranguniya, te Ranguniya tuli idu, idiyo do obosta harap oro, idiyo do te bidana juni. Bujoj? A mui judi idu no thidung, tomar Rangamatte miliyare, sere bagot tin bak Bangal rakundoi. Jogar bari bari ragiyonge, bujoj? Hunao! Mui judi no thidung hona, e Rangamatte mili hona, ser bagot tin bak gela huro Bangal loi. Jogar bari bari ragiyonge, bujoj? Ubar ikko hocche de Tolsuri tun. Ya thaji ikko gabur iye. Te me gotti diye, bhante mo jibore ekkena mana guri de hor. Mo aki no galle Bangal loi de jadi hor. Bujoj? Ekkena tui ekkena mana guri de. More hotte, "Joj, mui no parim hor mui, hiya? Mui judi hong, ar tor hiya dok tadi holo, mui Bangal loi jei te jem, ar tore do mui hissu no gorong hor. He? Mui Bangal loi jei jem, ar tor hiya dok tui holo te. Hona? Mui Bangal loi jem, ar tor hiya dok mana hotte, joj, mui no parim hor mui." Te ene noi bade ho, te ene niye uri age. Bujoj? Te tara hoi ekko bujei jong. Mo je parot, kiri gele duk peyagoi, jara jara jiyon duk padan doi, bujoj? Je paro, duk pele, Bonobhante dai nei ya, yonge. Duk pele oi ha, Bonobhante ki diye, dai nei. Bujoj? Te ekram norom. Ku. Bangal loi jei, sob jai, sa. Mui no thidung gura. Tin bak, ser bagor tin bak gela, Bangal loi jei. Jogar bari bana dol lage lage, bujoj. Benji bo hote iya hombe. Saun no lo yo Bangal lo yo. Bujoj? Doi. Tha no lo yo ar bujoj. Udu Bangal lo yo. Ta tumi ki osubida hoiba de? Hiya? Ya no le saun lon de. Bujoj? Ta mile ra jodi hoi, udu Bangal lo yo tumi. Bujoj? Ta tumi osubida hoiba. Ei, mile yo mana gorom bor, dangor dangor mile ure. Bhante mana no uju. Bujoj? Sar hoda ki, mui judi ranga machar no thidung, ser bagot tin bak gela kulo Changma miliya, bujoj? Ser bagot tin bak gela kulo. Jogar bari bana ragi de, bujoj? Hona? Dongol lagai, hol lagai si, de uri, te ye uri de. Bujoj? Bangal loi jei, ta bujoj, habi lekkun no pare. Bujoj? Ta tumi ho, bhalo rakke mui thaur uyong, hona? Bhalo rakke thaur uyong, mui thaur no udung, aro mare lekkun. Bujoj? Bhalo rakke mui thaur uyong, mui to saote ai. Mui judi thaur no udung, aro mare lekkun sama thaga jai. Bujoj? Tui more to ande kina, bujoj? Bujoj? Te ki mone goro tumi? Mui juro uri hong hi, ki no madong, ei je na juro uri hong ge ai. Te tahole Buddho sason manibong go. Buddho dhormogan manibong. Buddho dhormogan biswas guribong. Bujoj? Je Buddho dhormo no mane, bichar no gore, sorgo noroke jebade je, bujoj? Bujoj? Siner moddhe seni no manong hine, sorgo noroke te Buddho dhormo ar kure mandon te. Bujoj? Te ki mone goro tumi? Bujoj? Te tumi Buddho dhormo maniba, sroddha guri, bujoj? Sara hoda bujoj, te mui thakur no dung hona. Ya bujoj, Changma aro mare bele kun hona. Aro mare bele kun hona. Hi peda peda gorot, bujoj, bhalo akke mui thakur mukko honge. Bhalo akke thakur, onek jaga jagai, mui jene birot rokka oyon de. Changmai hon, bhante ele ekbar, amar ekbar ekkena dia dangor oi, bojoman, bojoman dangor oi hoi. Changmai hi honde mui gele bele de, bojoman dangor oi hoi. Bhante ele ekbar purano bol oi hoi. Bujoj? Mui jot jangei, Changmagune honde ekbar purano puran dangor oi hoi. Bhante ele bele puran dangor oi. Bujoj? Sa, hodo durbol o. Ekhon to Changmagun tale bojong ena jo. Ei je mui tomar ekhene hom mui. Ei je tomar otte Buddho sason mano, bichchej goro, bujoj? Tumi prani hottya no guriba, sur no guriba, bebhichari no guriba, mije hoda no hoba, mod ganja habing no haiyo, harore onnyay no gojjo, te unnoti obo. Sil balele dhoni oi, bujoj? Sil balele dhoni oi. Sil balele hi oi de hona? Dhoni oi. Gorib no thebo ar. Te Bonobhanter uddesho, gorib dabi dibi ar hoda. Gorib piar hora. Dabi de na hora gorib. Gorib dabi, gorib dabi jok. Gorib no thok. Bujoj? Buddhor probhabe. Bujoj? Gorib tan ki de? Dabi dibe, gorib no thok. Bujoj? Te gorib ole laj no gore goi. Dung noi. Ei je tomare mui te lajang otte, bujoj? Te Santoso hoda no de goi. Santose jatibo hebo. Chakma jatto heba. Bujoj? Hora. Bek jaga jaga juri ni are diyak hora. Hora. Mal sompotti bekkani are diyak. More Changmai honde. E bere jago jini honde. Bhante, o amattun kichu nei. E moj guru sigun o nei. Gul juali je ekka ispit botto jangor, bujoj? Bangalo buai, 20 bua, 30-so guru suladon. Dekkonge. Te mone mone gengri jengi, o tai ecche illi elak. Sidu ko guru hudu belak koi. Bujoj? Ekkan gengri sangotte. Illi elak, sidu ko guru hudu belak koi. Igun nichchoi Changma guru hubo. Bujoj? Mui do boje igun nichchoi Changma guru. Te pore je ina biye guri lange, te toma guru guru agon je el. Bo ki guru je pere je ei, sob Bangale ekko guru. Jone 20 bo, 30-so sa. Te tara niye manuj, ei je mui ar mone no horar, bujoj? Agede sompotti nei ar hor hona. Toi ko te sebo ni ar? Honna bojong, ki Bangal bojong ga tumi bojo? Toma sedamo udi ye tumi jagani aro te noi hona. Hona. Toma sedamo udi ye hidiye? Ikko rada huro mangan ani bek bole, bujoj? Ikko rada bole sunonge 80 dinga 90 dinga jai. I bujoj? Sa, senjuri Changmagun te bari yong yan. Ei jara more Bangale huyon de. Ei Santi Bai darai. Army gun more building tullon, dhoni huyon de, bujoj? Ei Santi Baino darai Bangalun ki diye? Bekko army gun dhoni huyon de. Oi, ei ya jodi sar, te jaga griel. Ei sidu ekko abar lattero army. Tagorot bele batti oi, te bele pakka ghor tulliye, building ana, hoide bekkun toma jinis ye ini hor. Hotte tare hotte, sekke giri el. Hoide ini bekkani toma jinis ye hor. Sa, hoide bhante dikko hoide uppare ghor be phi age bele gori belde. Bujoj? Tin jonde ton, hora, dan, sol, hurua, sagol, iye, aro ki? Iye, guru. Ei, sa, ei tara ki ar? Ei somosto dugo hoda more jon hon Changma une, mottun hena more hotte mui no hei, hona. Ini sunile ki hoide re? Mui ban no hei mar. Changma une dukko hodani hole, bujot? Te hoide mui no hei mar, no hei mar, ba no hei mar. E more dugo hoda honde, bujot? More hondi ai. Thangot gele, e dugo hodaani honde more. Kichu nei ar kune. Se boga sor, age Changma ela, kune Bangale pakka ghor tullon, ya building tullon, thago ye o, ya ghor, bekkani Changma sompotti. Ye ni ki am gorotte hona? Sontose ki am gorotte? Poritte ki am gorotte hona? Bek jaga jomini arerat. E tale je mani hodu Santo dore, he? Santo choi poritte udi than, Changmagune ba dat lugibo. Ha, Santo choi poritte tale, Changmagun ki diye? Dat lugibo ekbare, bujot? Ei, ekhon tumi ki hobo na? Te ekhon ta mui sangotte, parongor no parongor ni, bej yun do bej. Oi to piri ari je bej no parongor, bujot? Changmagun obajjo bej. Toma sitto obajjo, ho. Indriyo obajjo. Obajjo sittoi pap gore. Obajjo indriyo pap gore. Toma sitto bajjo goro. Toma indriyo bajjo goro. Bajjo, bajjo golle te punyo oi. Ho, sitto jodi tar bajjo, tar punyo. Sitto indriyo bajjo. Ei je bajjotamulok, te bua, iya. Niyoti hotte ba bhante apnar bajjotamulok. Bajjotamulok aro hoide sitto, indriyo. Indriyo jodi bajjo oi, te punyo oi. Indriyo jodi sitto bajjo ole, te pap noi. Obajjo sittoi pap gore, hona. Obajjo sitto, te pap guribo. Oya, obajjo indriyo, te pap guribo. Ei, ene duk guri phi. Ete mitte eti mane kobar, e Sontos dagi mitte eti. Dejor omongol, dejor bibod, dejor dukkoni ole hona. O omongol ai, o bibod ai, o duk ai, dagi dagi anode noi ho, ole na. Dejor omongol ho, e Sontos dagi hi hotonde dejor omongol, dejor bibod, dejor dukkoni, dagi dagi anode ho, e hobor dor telo mane. Ei, te je mitte eti sobab, ei jala, ei je mitte eti moha pap, somyak dristi o tumi, bujot? Hormo phol bicchej, hormo pholo gyan, sari ajjotto gyan, sari ajjotto bicchej tele, ta su oi, bujot? Ei Changmagun mitte eti, bujot? Mitte eti ere oi, hormo pholo gyan nei, hormo phol bicchej nei. Ei jala mana hoda, te tomar ei hoda hulung, te tumi jodi Sontojo hoda doro, hoite hoda doro, mui hoi no parim ar mui. Sekke Changdara lugi dige Changmagun. Bujot? Ta Changma cheno jon, ta satto. Hona? Ar tara manuj iye maton, hona? Mane, manuj iye maton de tara. Se bhab no hor ni. E Sontos jodi se manuj mari jai. E moro bondo rot, ar mui chwe don ya, mui tatte ekka dukko degote. Te mole, te bakke bondo ya te. Te se bhab pani te gore. Ki ubar gore Sontose, hona? Sontose ki ubar gore? Ki ubar ojje ona? Bek jagani ari liyak, e Meyunit be Mirungot. Truck driver asilo geu jede, e Bangalun echonde. More Meyuni ule ule hujonde, Shanti Bahiniye hujonde. Te bele ki ujje sei Sontose, Mirungo manuchun bekkun Indiye niye, te Bangalun digi ne pore. Se otte jode bode gonga bujji, sa. More Meyuni ule hujonde. E truck driver, e Mirungot, e Bangalun echonde truck driver. Indi gulo e truck driver oi je bekkani. Mora kula hodon de. E Sontojo darai e Bangalun ichon de. Bujot? Ta Sontoje ki uar hodei? Ja hok, Sontoje Bangalun uar hor, bujot? Ki der? Jaga jomin der, ghor bari der, sompotti der, kintu Changmagunor kichu uar nei. Te Bangalune tara ki bakke? Dhonyobad, hona. Bangalune ki bakke tara? Kintu Changmaguno hoba lage der, bujot? Ole hona. Tar darai, te jaga jomin padon, sompotti padon. Hona, te egon ki obo? Te mui ini dere sange, mui ekka la sange ai, bujot? Ini toma obostani dere ki diye? Laja diye, ta tumi pap kamani no gojjo, bujoj? Pap kamani no gojjo, bujoj? Punyo goro, punyo golle oi, unnoti oi. Mui jagotte Bono Bhante unnoti jatte, bujoj? Abon unnoti, bujoj? Abon sestotto, siyo utkristotta, bujoj? Te odo bade jara ami no jeiba, odo bade no jeiba, obayot no jeiba. Bujoj? Tate odo bade no jeiba, te dugottun mukto oi paribe. Bujoj? Ei hoda hole mui sajjo dilung.